Yɛn cï miɛt akɔ̈l, ke raan cï kɔn ade piny Addis Ababa, ku raan cï thɔ̈k last year ago. Kï jɔɔk. Yen bä man rɛc cök. Yen raan dï IEC. Yen bä kɔc agent. Sunday, candidate akan bï bɛ̈n 5 early in the morning. Yen abï jɔɔk. Ku na cï bɔ̈, ke bɔ̈ da, ke bɔ̈ da. Ya, këde diäk. Wo wec cï ku raan nɔm, security bï bɛ̈n. Acïn security kɔɔr ku, security da. Wacï raan jɔ security cuk bei, wacï bäny thaak ba cuk kek bei. Acïn weapon kɔɔr ku bï raan cuɛɛr. Weapon ye liŋ, aye dhaŋ, acuk kɔn around the center. And don't make a mistake. In a baroni kene, you offend, and we will handle you properly. Now, acïn raan kɔɔr ku 400 meters the center. Yeah. Voting around the center, I'm getting voting where you can keep on. But we are even. ID card. Acïn raan bɔ̈ në ID card raan dɛ̈. Ka yuk ke pin, na de ka ko ye bï lëbë ke wëi ke, you need to stop. Yuk de lëbë. Na ba ya yïn raan dɛ̈, ke crime ke. Handle properly. Ke acïn raan bɔ̈, ë raan le ke cäŋ nyɔ, we rɛ̈ɛ̈r ke bɔ̈ ni. Bɔ̈ buk ke koor, chairperson, deputy, ku secretary. Acïn secretary bɔ̈ ke ni kek. Aywa. Secretary bɔ̈ ke ni raan. Aywa. Ke ya bɔ̈ buk ke koor ni, le raan ni kek cäŋ. Ba jiël ke bɔ̈ ni. Screen we ka ni wo, ke de ka ala wo. Abï screen abï ke bɛ̈i ku yiëër ke tɛ̈n. Ku ke cï tɔŋ, bäk cï tɔŋ bɔ̈. Ka wä cï wok piny wek, ke lɛ̈k bɛ̈n kel. This is why the thing I tell you. Jɔŋ Sipin. Jane in the Nimuli. Ke Sipin, ëmën dïr kënë. Nɔŋ tɛ̈n dïr bɛ̈n. Ayï ke wan amal 200 meters. Then you turn on your right. In the talk this way. Just like that.